Dvpkèní dìní høq lá lónì we shv̀ngkàrì svng dvshvnglv́m íe. Shv̀ngkà tiq taq KMSS Mijina, Bvmò, Lashu, National KMSS nvng National Directorrì vhø̀m mò nø lìpòng wàò we shv̀ngkà. Bvdaqu jògø̀rwvng vdùng taq mòngkà cv̄nshì we mvngǿzùng svng poq bǿà we shv̀ngkà. Shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shv̀ngkà tiq taq KMSS Mijina, Bvmò, Lashu, National KMSS nvng National Directorrì vhø̀m mò nø lìpòng mvngúshì we shv̀ngkà. Shvrado gø̀rwvng vshø̀m lúngò strategic plan wa we vzv̀ng lvp svng wàlv́m bv̀nlì dvlàrì nvng cing nø Bvmò myuq KMSS rúng taq máshvla 28 ni taqkèní 29 ni 2023 nøng høqshaq bv̀nlì vráshì we lìpòng mè taq mvngúshì bǿì wa íe. Wamà rvzì rvgaq cèrì vhv́ng vlúnlv́m tvrá dvsházā bv̀nlìrì nvng cing we dvngrì vráshìlv́m í we dvng shá lúnshìe. Yalòng lìpòng taq Mijina kèní kyuq gø, Lashu kèní pungwà gø, Bvmò kèní kyuq gø nvng National KMSS mvdò kèní pungwà gø shvngbe 22 gø kø̀mngøm bǿì. National fomen Director Dawda Wintuji taqkèní shøl nø mvngúshì we gø íe. Yalòng lìpòng nø vkyvp we bv̀nlì dvlàrì svng wàlv́m júl lúnlv́m dvpvt mvnggá kèní wáshì we í rvtnø vjú røt dvbvnglv́m vrìng we gø íe wa nø shá lúnshìe. Bvdaqu jògø̀rwvng vdùng taq mòngkà cv̄nshì we mvngǿzùng vrá poqshì bǿà we shv̀ngkà. Bvdaqu jògø̀rwvng Saint Anthony nøngù kùngwv̀ng taq Katolik shvngø̀mré shaqré rìò mòngkà cv̄nshì we mvngǿzùng svng máshvla 28 ni taqkèní April 1 ni høqshaq wàlv́m í bǿì. Yalòng mòngkà cv̄nshúrì nø Mijina Sasana BBS Commission taqkèní Fada Paul Lv́mdau, Sese Tuqro nvng Sese Tuqløm maqí shøl nø cv̄nā we gø íe. Yalòng lìpòng taq Bvdaqu jògø̀rwvng vdùng taq vl we mvrìng vrv̀m kèní shvngø̀mré vsv̀ngrì 90 gǿ høqshaq kø̀mngøm nø mòngkà cv̄nshì we íe wa nìgø shá lúnshìe. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng oqà.